Mơnit anai mơi kơkuh bơni abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp jing mơnit anai kiăng pơdah hăng tơlơi yet lĕ. Anih čar tač rơngiao hmâo tơlơi rŭng răng kơ tơlơi plah ngă tơlơi djim mơnuih lu anih, lu kwar, yua anai ră anai lĕ kiăng pơjing sĭt hăng tơlơi ơi adai hmâo ƀuăn laih. Yua anŭn met wa, hrơi anai lĕ hrơi kơ tơlơi lông lăng, tơlơi rŭng răng, tơlơi mơ̆n pa, tơlơi djim mơnuih, tơlơi kơpul anai plah čar adih, čar adih plah čar adih. Yua anŭn tơlơi anai mơi brơi ih ƀuh video met wa. Yua biă mă ñu hrơi răm hrơi răm brơi tơm adih, anŭn kâo kiăng pơdah trực tiếp mơ̆n. Yua dah kâo ƀuh hmâo, yua dah hrơi anai lĕ, hrơi răm brơi tơm adih hmâo lu kơ tơlơi pơiă hlơr. Mơi dŏ čar Thái anŭn met wa. Lu kơ tơlơi pơiă biă mă yơh, čar Thái anŭn truh akan mơ̆ng ia ji mơ̆n. Yua anŭn ta ƀuh hmâo tơlơi hơdip anăm mơnuih lăm hmâo đăt năng nao hmâo tơlơi rơngot hning, hmâo tơlơi pơiă hlơr adai rơngit anai. Anŭn, hrơi anai kâo hmâo pơdah mơ̆ng đĭ, brơi kơ đĭ mơ̆ng ƀuôn sang ta ƀuh kơ tơlơi rŭng răng čar Ukraine hăng Nga. Lĕ tơlơi plah, tơlơi ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆. Tơlơi djim mơnuih lu hơnai ƀơi ba môt, tơlơi djim kơ tơlơi sung plah. Lĕ tơ̆ng arăng ƀuăn, lĕ tơ̆ng arăng ƀuah kơ kơnuk kơna lăm čar Việt Nam, arăng kiaŏ đuaĭ hĭ ñu. Lĕ tơ̆ng kơnuk kơna kơ čar Trung Quốc, pơ anih čar Mi kiăng trục xuất kơ lĕ anih čar Trung Quốc. Ră anai ta yua ta hiư̆m pă bruă ta ñu hmâo anŭn, anŭn mơi brơi ih hmư̆ kơ lă lăng pơñen. Dua. Nga tăng cường không kích Ukraine. Canada trục xuất nhà ngoại giao Trung Quốc. Tàu dân quân Trung Quốc áp sát tàu Ấn Độ diễn tập ở Biển Đông. Tại Việt Nam, hơn 20 cán bộ tòa án bị kỷ luật, bắt Phó Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Sơn La. Lâm Đồng, thiếu đăng kiểm viên phải thuê máy tính để đăng kiểm. Yêu cầu dừng cấp giấy phép lái xe cho người nghiện. Trình Quốc hội giảm thuế VAT với mọi hàng hóa, dịch vụ. Ngân hàng Nhà nước yêu cầu tăng thu hồi nợ. Ih ƀuh met wa, kơ tơlơi lŏn čar Việt Nam hơnai lĕ pih hăng tơlơi pih ƀơ̆ng, lĕ hmâo mă ƀing kơnuk kơ ƀing tơpul djă bruă, lĕ tơ̆ng yua kơ sun ngăn ană ƀuôn sang. Lĕ ƀing tơpul mă bruă hăng tơlơi đuaĭ đĭ dêh, lĕ tơ̆ng hlơi ƀing tơpul kiăng thu hĭ kơ tơlơi ñu yap, hlơi ƀing nghiện kơ tơlơi ma túy, ƀu dưi djă dêh mơ̆ng lăn anŭn, thu bằng, ƀu brơi djă ôh. Yua kơ tơdah ñu djă anai hiư̆m pă, ñu lu kơ tơlơi djai mơnuih tui, mơnuih djă đĭ dêh, ƀing tơpul ană ƀuôn sang. Yua anŭn ră anai lĕ ñu tơlơi phiăn kơnuk kơna kơ ñu pô kiăng thu hồi kơ lĕ pih tơ̆m hmâo bằng cấp kơ tơlơi djă dêh tơngah lăn anŭn. Lĕ tơ̆ng tơlơi mơ̆ng Quốc hội, giảm thuế mơ̆ng tơpul mă bruă, djă bruă mơ̆ng tơpul hăng tơlơi ƀing djă dêh, ñu yua anh em mơ̆ng tơpul kơ tơlơi đĭ dêh, đĭ dah ataih kơ tơlơi djru kơ ană ƀuôn sang kiăng đĭ piar. Anai krăp hmư̆ tơlơi ñu rơjlê anai. Nhiều vùng mưa lớn, miền Bắc đón thêm đợt không khí lạnh vào cuối tuần. Anŭn tơlơi anai met wa, ih ƀuh laih kơ tơlơi mơ̆ng tah hăng tơlơi lŏn čar Việt Nam hmâo tơlơi rŭng răng mơ̆ng tơlơi hơdip, lĕ rŭng răng mơ̆ng tơlơi ƀơ̆ng huă, rŭng răng mơ̆ng tơlơi sun ngăn yua hăng kơnuk kơna. Yua anŭn hơnai lĕ hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi hmâo tơlơi plah ngă ƀơi Ukraine hăng Nga, kơ tơlơi kơ ƀu thâo pih krah tơ̆m blan anŭn lĕ. Kơ tơlơi djim mơnuih, tơlơi Nga lĕ kơ ñu ñu găl. Ukraine, Ukraine lĕ ñu găl, samơ̆ pih păng bruă ta ƀuh tơlơi anai lĕ pô ƀơi sua, pô anŭn ñu soh. Lĕ tơ̆ng mơ̆ng tơpul čar tač rơngiao hiư̆m pă ñu djru. Anai krăp hmư̆ tơlơi phiăn anai. Và không thể tránh khỏi. Tuy nhiên, ông Hayriov cho hay để tới chiến thắng thì chỉ lòng dũng cảm của nhân dân Ukraine vẫn chưa đủ, mà còn cần tăng thêm viện trợ hơn nữa từ các nước đồng minh. The Independent bình luận rằng cái kết quả ấy dường như là vẫn chưa rõ ràng. Vì cho đến nay thì chính quyền Kiev vẫn kiên quyết không ngồi vào bàn đàm phán hòa bình nếu bất kỳ tấc đất nào mà họ cho là của họ vẫn còn nằm trong tay Nga, kể cả Crimea, bán đảo mà Nga sáp nhập từ 9 năm trước. Anŭn ta ƀuh laih pih păng hăng tơlơi Nga anŭn lĕ ƀu djơ̆ riêng Ukraine ôh, wơ̆t kơ čar Đài Loan, biển đảo Crimea. Yua anŭn hiư̆m pă lĕ mơ̆ ñu tui plah Ukraine, lĕ tơ̆ng ñu sơ kơsung plah Đài Loan. Gơ̆t ñu plah Đài Loan, ñu plah Đài Loan lĕ yua ñu lĕ biển đảo Crimea lĕ biển đảo tơ ñu. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh met wa, ñu jing kơ đảng cộng sản lĕ ñu lĕ ñu mơ̆ng ñu tui plah čar san, ñu tui nao dua tao tlâo, ñu jing ñu yap ñu mơsĕ ñu ƀă ču. Anŭn mơ̆ng anai hlơi pơčur kơ ñu, anŭn arăng ƀuh klă tơlơi anai lĕ ñu jing đảng cộng sản hăng Trung Quốc, ñu mă tơngan nao rê tơkŏp tơ ñu. Yua anŭn ta ƀuh ling lang kơ tơlơi hơdip mơnuih lăn anai met wa. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, sirăm čai, sirung čai, sirai čai. Anŭn tơlơi rơngot pap ñe kơ ană ƀuôn sang, đuaĭ đač kơ tơlơi hơdip kiăng tui tuah sem ƀơ̆ng kuah lăm mông. Yua anŭn tơlơi anai lĕ kơnuk kơna ñu yơh pô phun prong kiăng pơjing tui kơ ană ƀuôn sang djai đu đai. Ñu krăp hmư̆ kơ tơlơi pơblang kơ ană ƀuôn sang. Leh lu ling kahan pơblah pơsua. Leh găn huĭ kơ tơlơi kơnuk kơna čar Nga. Leh Nga lĕ kơ čar ñu. Ukraine lĕ lăn la gơ̆. Yua anŭn ta kiăng ta sem ƀuh kơ tơlơi anai hiư̆m pă lĕ. Tui Ukraine lĕ yom thưr. Đồng minh kiăng gum gôp kiăng djru brơi. Leh tơpơgang brơi kơ lăn čar gơ̆ kiăng mơ̆t lĕ rơngai. Yua dah lu mơnuih djai leh kơ ană lăn čar Ukraine. Krăp hmư̆ tơ. Cùng ngày, tại Ukraine, các quan chức Kiev cho biết Nga đã phát động đợt tấn công lớn gồm máy bay không người lái, tên lửa và nhiều cuộc không kích nhắm vào thủ đô cũng như là một vài thành phố khác của nước này. Theo Bộ Tổng tham mưu các lực lượng vũ trang Ukraine, có tới 16 cuộc tấn công bằng tên lửa nhắm vào các thành phố ở vùng Kharkiv, Kherson, Mykolaiv, Odessa. Ngoài ra thì 61 cuộc không kích và 52 loạt tên lửa cũng nhắm vào các vị trí và khu vực đông dân cư của Ukraine. Theo báo cáo từ quân đội Ukraine, lực lượng phòng không nước này đã phá hủy tất cả 35 máy bay không người lái do Iran sản xuất mà Nga đã phóng. Ƀơi yơh, pih păng prong yơh anai mă, Nga đơ phŏng hmâo tơm pluh, ƀuh tŏp ƀuh, kơ tơlơi tơpơr, ƀuh hmâo mơnuih djai, leh dong Nga pơnah. Yua anŭn ƀơ̆ng anai hmâo mă ñu mă mơ̆ng tơpul hăng tơlơi kĕt. Găn brơi kơ, brơi djru brơi kơ Nga. Yua Nga lĕ ñu hmâo lu tơpul hăng tơpul gah kơ đảng cộng sản. Leh găn găt. Leh dong ba mơnuih tơpul kơ djai, leh dong hăng tơlơi phao kơtuang. Pih păng. Anŭn tơdah hmâo, ƀuh hmâo đồng minh NATO, leh dong đồng minh čar Châu Âu, Mỹ djru tơ ñu. Sĭt nik tơlơi anai yơh, kơ tơlơi răm rai, kơ pap ñu kơnuk kơna ƀôn sang, čar Ukraine. Anŭn mĕt wa ah ta ƀuh kơ tơlơi anai hiư̆m pă lĕ, mơ̆ng anai pơ anăp. Hlơi dưi. Kiăng tơlơi tơgal, hăng tơlơi djơ̆. Hăng tơlơi gal, hăng tơlơi djơ̆ ta kiăng anai yơh. Samơ̆ ta ƀu hmâo kiăng ôh, tơlơi pô pơlăm ƀlŏr, hăng tơlơi sun ngăn, hăng tơlơi pơjing mơnuih, hăng tơlơi mă gŏ. Ta pih păng mơnuih ƀơ̆ng pô hlơi. Ta kiăng hăng tơlơi rơngai, hăng tơlơi gêh gal đôč. Samơ̆ hiư̆m pă, Nga ñu tŭ tơ anŭn mơ̆, Nga ñu tŭ kơ tơlơi mơsĕ anŭn ôh. Ñu kiăng nao, hăng tơlơi tui, tơlơi sung tăng, hăng tơlơi pơphao kơtuang kơ ñu. Leh dong lu mơnuih pơkŏn, dong ayăt tơ ñu. Lơgŭm ngă kơ čar Ukraine. Ta krăp hmư̆ đôč. Sau loạt không kích, các giới chức địa phương báo cáo có thường dân thiệt mạng và nhiều tòa nhà cao tầng, nhà ở, cơ sở hạ tầng dân sự bị hư hại. Tên lửa của Nga đã đốt cháy một kho lương thực ở thành phố Odessa trên Biển Đen. Tuy nhiên, thì các báo cáo về thiệt hại chính xác vẫn chưa được xác minh. Lý do Moscow đẩy mạnh các cuộc tấn công được cho là liên quan đến lễ kỷ niệm ngày chiến thắng, ngày 9 tháng 5. Canada trục xuất nhà ngoại giao Trung Quốc. Ottawa vào hôm ngày 8 tháng 5 đã trục xuất ông Zhao Wei, nhà ngoại giao Trung Quốc tại Toronto, với cáo buộc đe dọa một nhà lập pháp Canada. Ngoại trưởng Canada, bà Melanie Joly cho biết, "Chúng tôi sẽ không tha thứ cho bất kỳ hình thức can thiệp nào của nước ngoài." Trước đó vài ngày, thì văn phòng của bà Joly triệu tập đại sứ Trung Quốc để bày tỏ sự thất vọng về những nỗ lực của Bắc Kinh nhằm can thiệp vào chính trị trong nước của Canada. Theo tờ Reuters, Ƀơi yơh Trung Quốc kơ ƀơi anai ñu nao, ƀơi anai ñu tŭ, hiư̆m pă. Ñu pơgao, leh dong ñu pơđĭ kơ ñu pô hăng tơlơi pui ƀơ̆ng. Yua hiư̆m pă lĕ, kơ tơlơi soh tơ rơhil, tơpul tơ ñu, tŭ mă prah anih čar Canada, đại sứ ñu. Yua dah ñu hiư̆m pă ủng hộ kơ bruă Nga pơblah Ukraine. Yua anŭn ƀu djơ̆ sa kơ anih čar Canada mơ̆, lu čar mơkăn dơ̆ng, mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi hlơi hmâo čar ñu yua tư bản. Ră ƀu kiăng ôh, kơ lŏn čar dong đảng cộng sản. Ñu lợi dụng mơ̆ng anai, ñu kiăng ñu git gai. Bất cứ čar ƀơi mĕt wa. Anŭn lĕ ră anai lĕ ƀuh kơ đảng cộng sản ƀu hmâo sa tơlơi hiam ôh. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klum tơpul tơ ñu lĕ ñu kiăng kiă kriê tơpul tơ ñu. Leh kiăng tui tơpul tơ ñu mơ̆ hăng tơlơi gêh gal. Yua anŭn arăng tŭ sem lăng pih păng prong. Hơnai lĕ čar Mi, hơnai lĕ čar Mi lĕ tơ ñu. Arăng yap čŏng mơnuih ƀing đảng cộng sản, čŏng mơnuih khủng bố, čŏng mơnuih xâm lược, čŏng mơnuih ƀing sun ngăn. Anŭn, yua hiư̆m pă tui lŏn čar Trung Quốc hăng Nga ñu hmư̆ gưt mơ̆ tơlơi anai, ñu hmư̆ kơmăng anŭn wơ̆t kơ lŏn čar Việt Nam sĕ mơ̆. Anŭn krăp pơ dong mĕt wa. Quyết định trục xuất nhà ngoại giao Trung Quốc là do các tài liệu tình báo của Ottawa chỉ ra rằng ông này đã nhắm mục tiêu nghị sĩ Canada, ông Michael Chong, vì đã từng chỉ trích cách hành xử của Bắc Kinh đối với người Duy Ngô Nhĩ ở Tân Cương. Việc trục xuất các nhà ngoại giao hiếm khi xảy ra tại Canada, từ đó phản ánh mức độ nghiêm trọng mà Ottawa đang xem xét về sự việc này. Ông Roland Paris, cựu cố vấn chính sách đối ngoại của Thủ tướng Justin Trudeau và là nhà giáo sư về các vấn đề quốc tế tại Đại học Ottawa cho biết, Trung Quốc rất có thể sẽ đáp trả bằng cách trục xuất một nhà ngoại giao Canada. Ƀơi yơh. Anŭn ñu hơnai lĕ ta ƀuh pih păng kơ tơlơi anai mĕt wa tơ ƀôn sang. Tơlơi kơ Trung Quốc ñu jing kơ tơlơi pran jua bảo thủ kơ tơlơi hlơi trục xuất ngoại giao kơ tơ ñu. Leh ñu trục xuất ngoại giao kơ arăng mơ̆ tŭ pơ anŭn. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă, tơlơi anai ñu kiăng hmâo hăng tơlơi tơptư̆ rơ̆ng đơr hăng tơlơi phi ƀong ană mơnuih mơ̆. Ñu ƀu kiăng tơlơi phiăn ôh. Ră anai, pô ƀai ngă kơ ñu, pô anŭn či ngă tơlơi. Dah Canada trục xuất, Canada trục xuất đại sứ Trung Quốc ƀơi anih Canada. Leh dơ̆ng ñu dơ̆ng kiăng trục xuất mơ̆ đại sứ Canada dŏ anih Trung Quốc. Anŭn anai dua boh čar anai ñu hmâo kơ ñu ngă tơlơi anai jing kẻ thù kơ abih bang. Bất cứ lŏn čar ƀai ƀu kiăng tŭ jum kơ ñu, ñu či ngă tơlơi. Ƀai hmâo tơlơi dưi kơ ñu, ñu thâo đồng minh kơ ñu, boh phao kơ ñu lu. Leh ñu kiăng kơsung blah, leh kiăng ñu kơ yơh. Kơ tơlơi ƀai ču, kơ riêng kơ lŏn čar Trung Quốc, ñu pơmĭn mơsĕ anŭn. Leh kiăng ƀơi lŏn Nga, lu mơnuih čar mơkăn dơ̆ng, tŭm đảng Cộng sản Việt Nam. Kar kaĭ mơ̆, ñu pơmĭn kar kaĭ mơsĕ anŭn mơ̆. Yua anŭn Dega News anai kiăng yơh lĕ, bơni kơ abih bang ih ƀôn sang khăp ih khăp hmư̆ kơ tơlơi mơ̆ dah anai ƀiă anai dơ̆ng. các tàu này. Tuy nhiên, hai bên chỉ đi lướt qua nhau mà không có bất kỳ sự đối đầu nào. Phía Ấn Độ cũng cho hay lực lượng của nước này đang theo dõi hoạt động của ít nhất là năm tàu dân binh biển Trung Quốc. Các nguồn tin tiết lộ thêm rằng một tàu nghiên cứu của Trung Quốc cũng đang đi theo những chiếc tàu này tới khu vực đang diễn ra hoạt động quân sự chung. Ông Anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang ană tring ƀôn sang khăp ing Dega News kiăng čih hăng tơlơi yơh lĕ, kơ pap ñe, mơ̆ng mơnit mông mơi mơđung dơ̆ng hăng tơlơi dah krăp hrơi mông lŏn la hmâo tơlơi rŭng răng, lŏn čar mơkăn, wơ̆t kơ lŏn čar Trung Quốc lu čar mơkăn hăng tơlơi wơ̆t čar Việt Nam mơsĕ mơ̆. Kơ tơlơi phi ƀong, tơlơi hơdip ană mơnuih ră anai, rơtuč lŏn la, ƀu hmâo tơlơi pô hlơi hăng tơlơi kiăng mơak kơ lŏn čar pô hlơi ôh. Anŭn Dega News anai, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng, ƀing ih hmư̆ ka ƀu dŭm klă ôh, yua anŭn tơlơi ƀôn sang khăp ing, ƀing ih bình luận lĕ sơprai, mơ̆ng mơnit mông mơi glĕ glĕ hăng tơlơi mông găl. Bơni tơƀă anih tơƀă.